Naupanghai lo umhai, sungla lo umhai, inkhawm ei sawt ta naw ding a nih a. Ei secretary le nang ngir ta. Mui mui sa kawm zui ta, ei local chair, advisor le bawk, kawm ngir ta bawk a, kawm zui ta bawk a. Hai, kha met khawmin ei ring el thei vang an ta. Hun a fe dei ta. An hril, hril ding an hau a nih maw. Anni kha lo ruot lem inla ṭha ding ba, ka zuk ti deu a ka lungril tak chun. Ana chu kohran local remruotna le ṭhalaihai ṭhuoituhai, thingpui khom hi vawisuna mi hi chu nangni a pula ding ni awm tak ana, ana chu vawisuna mi hi chu KTP Day pulin dawn ei ta, inhnik deuin. Chun Pathienni nawk pha tum thingpui tumtu ding ti kha zawng ngai loin, local-in a tum dim, tu khoma tum sienla naupanghai lawmman lawmna ding ni sienla, hi lai inthawkin puong el ni raw se. Pathien thutak tiemin lo ngaithla ngei ei tih, hmun thum hmun le kong tiem ding a nih a. Efesi bung 5 chang 8-a inthawka 13. In hma khan in thim a, tu ruok hin chu Lalpaa chun var in hung ni ta hi. Var nauhai angin um ro. Var ra chu ṭhatna le felna le thutak popoa an lang si a. Lalpa lawm zawng ieng am a na ti infie pei bawk unla. Chun thim thilthaw ra nei ngai lohaia chun ṭhangna hrim nei naw ro, ṭhang nek hmanin a thiem naw zie inhriettir lem ro. A ruka an thilthaw hlakhai chu a hril khom inzak a um si a, amiruokchu thil tinreng a thiem naw zie inhriettir a um hi var suklang a ni hlak. Suklanga um taphawt chu var a ni si a. Mathai bung 5 chang 14-16 chen. Khawvel var in nih. Tlang sipa khaw um chu thup hmang thei ni naw a ni nawh. Miin khawnvar sitin leikhawr hnuoia a sie ngai nawh. A sienaa a sie lem hlak, chuongchun in sunga mi popo a en hlak. Chuong ang bawkin in var chu mi mithmua var raw se, chuongchun in thil ṭha thawhai hmung an ta, in Pa vana mi chawimawi thei an tih. Ei chang innghatna ding Isai bung 60 chang 1-a inthawka chang 3. Tho la, eng rawh, i var chu a hung tlung ta, Lalpa ropuina chu i chunga a hung suok ta hi. Ngai ta, inthimin leihnuoi hi an khum ding a ni si a, inthim sam upin mihai an khum bawk ding a nih. Nisienlakhom Lalpa chu i chunga hung suok a ta, a ropuina chu i chunga lan lang a tih. Chuongchun hnam tin chu i var tieng chun hung an ta, lalhai khom i hung var suokna tieng chun hung bawk an tih, hung bawk an tih. Pathienin a thutak ei tiem mi chan senga mal mi sawm pek raw se. Tho la eng rawh ti a nih a, ei thupui hmang ding. Ei local chair nisienla, ei secretary hai inthawk nisienla, ei ngaithlak ta. Iengtin am var dim ning a ta, iengtin am eng dim ning ei ta, eng a poimaw, a poimaw zie, ṭhalaihaiin iengtin am eng dim ei ning ei ta, ieng huna eng dim ning ei ta, ti chu ei zuk hril tlang ding, ei ngaituo ding nisienla ei thupui innghatna le. Chu chu ka lut hma chun, ei hmang dan ding KTP Day a ziek a khan ka hapta khat sung hi KTP activity, sports nisienla, insukhlimna nisienla an hmang hlak a. Pathienni kha a hmawr bawkna an hmang hlak a ei ti a, ei hriet a. Eini khoma ei hmang ve a nih. Hapta khat sung vang deu thaw kha hnathlangin activity hmang a nih. Kha kha activity ropui tak a nih. Eini chu ei umna le ei kohranin a mi mawna dan ang zuiin ka hapta ei hmang lem a ngai ta, chu chun lungril khom hadam lem a tih ti ka chu ka zuk beisei a, ka la zuk hril lut hram nisienla. Thoa eng ding ei nih Pathien thuin a mi hril a. Ṭhalaihai a bikin ieng hun am eng, eng chu a van tak awm de, iengtin am mi hmu thei nan naw le, mi zui thei nan naw le. Nakie ta chang 3-na ei hmu ang khan, chuongchun hnam tin chun i var tieng chu hmung an ta, lalhai khom i hung var chu suokna tieng chu hmu, chu hung hmu bawk an tih. Var ei ta, ei varna a engna tieng kha miin hmung an ta, var hmu lo, eng hmu lo hai khan an zui ding tina a nih. A biblical base am a ni zuk fe ding nin la, Isaiah-in ieng base-a a ziek am a ni ti kha chu ei hril tum ta naw a nih. Jerusalem-a thim a hung tlung a, Israel hai Pathien an lo innghatsan ta na, sandamna hung tlung ding, an ta dingin khuo hung eng ding ti a hril tumna a nih a. Eini ta ding khawma Isu Krista a hung a, ei ta dingin eng a hung ni ta. Chu chu, eng chu Pathien thu chanchin ṭha eini a hung tlung kha a eng suok ve am? Eng a poimawzie hriet a nih maw. Tukhawm khawnvar sitin leikawr hnuoia sie ngai naw. Pathien thu hrein mania ei inupsawng dim a nih. Vawisuna ka ṭhalai chanpuihai, ei engna ding hmun khaw lam ni nga ta? Eng zinga inti siin ei eng suok am ti chu ei insut ding ni sien la. Ka eng Pathien, keia eng Pathien hi entirna dingin, kei hi miin an mi hmu a, ama sa chu eng a, Pathien nei mi a nih, sandam a ni ta, so and so Christian chu, Christian ṭhalai pawl indiktak chu mi tiin an mi zui thei ding am? Chu ding chun ka eng am? Maw, eng ei nei kha khuo lai huna ei hmang a, entirna dingin biek in sunga hin hung, Chawlni zingkar ei inkhawm a, kha huna khan ei eng dim a nih, eng deu phutin. Ei incheina hai le, nakie tai secretary-in a hril ta, thawmhnaw tieng chu, ei incheina tieng chu, duthu chu ei sam nawna tam tak um a tih. Maw, inneina ei fena hai, eng deu phata ei um khan chu, inhawi thei a tih. Nunghak hai khawm ni hai sien la, inkhawm an hung lut ding tawm vawisun chu i va eng de ti chu, ei nui sai a ni maw. Nu hai khawm a hliek an ni le, eng an ni zuk ti chu, ei lawm seng a nih. Kha kha eng man kha ei lawm a ni chun, kha kha eng kha iem a poimaw nai ti chun chu, ei chu ka zuk hril tum tak lem chu. Krista ei nia um kha eng suok ve sien la, Pathien ni inkhawm kong hril lu zui kha. Pathien ni ei inkhawm a, ei inkhawm sawt taka darkar 2 a ni le ni hram a tih. A sawt chu neka sawt un chu 2 le chanve chu ei phak chang chu thlawm a tih. Inrinni zan inkhawm ei um a ni chun chu ni nga ta. Entirna dingin Inrinni zan kan khawm a, Nilai zan kan khawm a, Pathien ni sun le zan kan lo inkhawm ta lang lang khawm, kar khatin darkar 12, 14 bak chu kan khawm naw a ni chu. Maw, chu kha huna chau khan eng ding am ka nih? Inkhawm huna hunga ṭhalai hnatlangna va eng ding chau am ka nih? Chu chu, khang hun chauha eng ei tum a ni chun chu, a eng ruol vawngin hmu khawm ang deu maw. An thim a hmutu ding an naw le, lampui inhmang hmutu ding kawk ei kawkhmu dim. Chu ni lem loin nitin ei sinthawna, i office kaina, inchukna, i college kaina, i fak zawngna, kha huna khan eng ding ei ni. Iengtin am ei eng ding? Eng chu a harsa chu i tel thei ni. Ana chu harsa bep em naw ni. Ka nauhai khawm vawisun hin eng deu phatin ka hriet. Ka zuk tina san chung hril ka cheu. Pathien thu awia nu le pain an hung hril a, Pathien thu nu le pa thu an awi, Pathien thu an hung awi han chu, Pathien thu awi, maw, ei ti hlak. An hung engna ding san chu, a nu kan hung inchanin motor-a kan hung chuong phei khan. Vawisun i pa thu hril ding a na, pulpit-a ngir ding a na, ko khek thak naw ro. An mi la ko khek naw zinga tuhin la eng zing a nih, maw. Thu awi kha a ni chu. Pathien thu awi, Pathien ang dit ang zawnga um. Entirna dingin mi in party-na ei hmanga ṭhalai ni maw? Inneina hai first party ni lo e, iem an ti hlak kha? After party aw. After party dam an ti hlak a. Chu chu, automobile-a thawk kan le insurance tieng first party, third party tam em le chu chu ka lungrila hung inlang a ni chu. After party an ti. Maw thil dang, inkhawm, office tin zuk spot zeu chang am an ti. Maw khang ha chu ka hriet sa vawng, ka hriet ve tho kei khawma. Khang huna kei chu lo thaw dal ka ti e. Maw, Pathien dit zawng an naw e. A sermon va pek kher a ngai naw, lo thaw ve dal ka ti, hung chang ve dal ka ti, i ti ngamna kuoni eng a ni el. Intak deu a va eng suok a hung eng phut ding am a ni inngai ni chun chu, eng intak ta lo ngi ti. Maw, fena ding an ti am a ni, nu le pa am a ni, kohran, Pathien dit naw zawng ti ngei ti, nu le pa chu thu hran lo ni ro. Pathien dit naw zawnga, in hmang ding, hun hmang dingin an mi fiel a, hun hmang a ngai a, a dit naw zawnga kal pen a ngai huna khan. Lo thaw dal ka ti e tina lungril i zuk nei a, lo inphat ka ti, lo thang dal ka ti i ti khan. Ha khan, ama hi chu Christian, Pathien ṭi mi a ni hi an ti khan ku chu. I eng a ni el, i eng suok a ni el. Kha kha eng a khan vawisun i lo inphat a, vawisun ni la la khan chu a hung zui nawk thei che ni, a hung zui ni che um a tih. Maw, ama kha chu hieng hi hieng hin a, ei fiel khawma a na, Pathien ṭi mi a nih a ti ni. Chuleiin chun eng ding am i ti a, ieng tik am eng ding, biekin a hla sak hun a chau maw ni, KTP hna tlang hun a chau eng ding ei ti hin chu, hun a hlawm ta lo, kar khat sunga darkar 12. Maw, hun tam lem dar ka sinthawna, i sinthawna hin darkar 8 neka tam hun ei hmang a nih. Kha huna khan mi entawn thlak ni dingin eng a poimawna ti ngei ti. Mi entawn thlak ni dingin ei hringnun khaltu mei ta, ṭhalai nina, Pathien thu a khawm ei hmu a, vanglai ni hai chen dingin a mi ti a, a chenna ding lai char ei lak chun chu a hnuoia khan iem a na, a consequence, a sequence um kha ei en ve ngai a nih. A maw kha nang le keiin ei phur ve ngai a nih. Maw. Entirna dingin mi lai inthim, mi suol, mi zuk suol zuk tel inla, Pathiena damna tak tak, hringna tak tak nei lo, Isu Krista zui nuomna nei lo amanih, Kristien inti ve tho si in, maw, damna tak tak la nei lo, suol thawna lungril nei zing si, an tam a ni chun khang la hun lai khan chu a eng a awlsam lem a nih. Entirna dingin room hi inthim vawng sien a, zana hin, hi thupui zana hril lem inla chu awlsam lem ding a na, light zuk in off thir vawng ei ta, zuk thawl ding a na. Iengkhawm ni sien la. Hung inthim vawng sien la room hi. Chu lai chun pakhatin phone, Nokia 1109 amanih ti, tuta smartphone amanih ti hai khawm hang ngai chuong le, hung hmet var keu sien la, ku chu hung eng suok a ni el, ei hmu ngal a ni el. An thim a tam po le, a eng suok a awl. Ka umna, ka sinthawna amanih, ka office kaina, thlemtu an tam taluo, chuong chu khang kha ei ti ni chun, a eng a awlsam tina a nih la. Maw, a zuol, an zuol zui ding chep chu ka hriet naw a na chu, hi lai khin ka hril ta, hin ka hriet ta, inkhawm hai hlawm tho a, a hre hai hlawm lem ka ring a, na zuk hril nawk reng reng lang. Eng a poimaw zie le ieng ti ta, mi hringna sandam thei zie. Vakama fe community pakhat hin um a, chu chu pasalhai kha nga man dingin lawnga an chuong a nih zana. Zana khan an nuhmei le an nauhai kha anni kha chu an lo um a, an in luma hai an lo um seng a nih. Pa le pasalhai po chu nga man dingin lawnga an um a, zana khan len an deng a, nga an man tum a. Chu chun thlipui a hung hrang a nih. Thlipui khan a len pei a, len pei a, an lawng kha tuipui a na. Chu chu an umna chin an hriet ta naw a nih. Chuonga harsatna an tuok lai, ei kir thei ta dim, inkar let thei ta dim ti harsatna an tuok lai. Hi tienga, khawmuol tienga lo umhai, an sunghai kha zana in pakhat a hung kang an ta chu. In a kang a, iengkhawm la suok hman loin, thawmhnaw bur le belhai la suok hman loin, in kha kang hawp vawng an ta chu. Pasal um meu lohai chu nuhmei le naupang an um a, zuk thaw ngaina um ta lo. Chu chu iengkhawm an insan dawk thei ta naw lei hin, in a kang ram vawng a, a na chu vangneia siem in ti ngei ti. An pasalhai, an pahai kha tuipuia inthawk khan fena ding chin hre ta lo, zan thim tham hnuoia an um lai, inhmang ding an inngai lai khan an hung suok an ta, khawmuol tieng an hung suok nawk, an sung le kuohai an zuk inhmu nawk a ni chu. Ha khan an lawm em em, an sung le kuohai kha an inkuo mawl mawl a, lawm a um ta lo, in dam le hringa inhmu nawk hi an ti a, a na chu nu pakhat kha, pakhat khan lo la ṭap a ni chu. Maw, an pa kha va kuo hi, in um naw kar, ei inhai, thawmhnawhai bur le bel a kang set vawng a, iengkhawm kan lo thaw thei si naw a, ta poi ti ta lo, lo ṭap a, lo kuo vawng vawng a nih. A na chun pa chun lawmthu hril a ni chu. Chu chu i in lo kang hlak a, lawm a va um de. A ti, a tina san chu an in kang lei khan kha kha var kha, hi laia tuipuia umhai khan, khawmuol an hung hmu theina, mei a um a ni ti kha light kha an hung pan a ni chu. Chu chu kha kha sietna an tuok a inthawk khan anni chun hringna sandamin a um a nih. Ka zuk hril nuom tak chu, hi hi example ka hmang a, ka lekhabu tiemna illustration ka hmangna chu, thil dang deina chu, voisuna ka zuk hmang nuomna chu, light a poimaw zie chu mi lam an inhmang ta a. Maw, ei ṭhalai chanpuihai lam inhmang um an tih, fena ding hre naw um an tih, maw, san ngai ngawi ngawi um an tih. Khang huna khan eini a va ṭhuoitu ding, va var suok ve dinghai kha, khaw lam ei um tawl le. Biekin a chau ei var a ni chun, anni biekin a hung lo hai a. Maw, hi lai in zuk fe fe ro Bawngkawna, Chaltlang tieng fe ro, Thuampuia fe ro. Addict, ei zuk hrilsietna tieng a ni naw, a ni naw. Addict, inrui thei thil thaw an tam taluo, biekin panna chang an hriet naw. Eini biekin a chau ṭhalai hi lai compound a chau ei eng ding a ni chun maw, khanghai kha khaw tieng khawm panna ding hre chuong naw ni hai. Khaw tieng eng ei ta, ei engna hmun ding chu ei sinthawna, nitin ei sinthawna, ei fak le dawn zawngna han eng ei tum ding a ni ti chu ei hriet ding ni sien la. Chun, ei thupuia ei hmu ang khan, Pathienin ei zuk kir nawk met ding ni sien la, Pathienin a mi sandam a. Ei khuphai lo zawi ta suola ei tlukna amanih. Maw, tho dingin a mi ti a, eng suok dingin a mi ta, tuhin sandamin ei um a, Pathien nau ka nih ti ei pawm a. Maw, an leh ei tho a nih, eng suok si lo, fe tum ta si lo. Isu Kristan damnaw sukdam khan, tho la, i puonphahai la la fe ke, fe ke, inlawn ta rawh ti ni. Tho la, kha khan um ta rawh ti naw. Maw, eini khawm tho ei ta, sandam i ni a, vawisuna Kristian ṭhalai pawl hunghai, naupanghai khawm ni ngei ti maw. Mi tu el khawm. Chuonghai chu, Pathien mi sandamna ei hriet si a, hre ve si a, ka lawm e, ti a lawm, ei lawmna kha eini ei suktawp a ni chun maw, a hre nawhai khan tun am hril tang an ta. A hriltuhai, a hriltu dinghai chu nang le kei, ei thupui, Krista aia palai. Ei palai nina kha ei sukdik ve ngai ni chu. Krista aia palai lai in hril ei ta, hmun danga sukpui nawk ta si lo. Varna thu, eng ding thu hril ei ta, hmun danga sukpui nawk ta si lo. Eng ding chun iem, Pathien ringtu ṭha, Pathiena ringna thar ei nei a ngai a. Entirna ding hi light hi en inla, a light hi ei hmu thei naw nih. Ei thil hmu hi chu, a reflect sawn an ta. Chuleiin chun, Pathien ei inpawlpui rawn a, Pathien eini a reflect ve ngai ni chu. Maw, a reflect suok a ngai ni chu. Light ka hmu thei ti inla, tu khawma zuk explain dingin la, explain thei chuong ka ring naw a, science tieng chu ka zuk thiem inthuk rak chuong naw a chu. Ka hriet thei chin a ni chu, ka thil ka hmu chin a. Chu chu a, light eini a hunga a hung reflect a ni chun. Hi hi light in a mi hung reflect a, eng phuotin in mi hmu a. Maw, ka eng le ka eng naw chu thu hran ni sien la ka hmel a chu. Eng phuotin in mi hmu a, in mi hmuna san chu hi hi light a hung eng suok. Maw, Krista keima uma kha kha eng suok kha ngai a ni chu. Tho ka ta, fe suok ka ta, ka eng ding a nih. Chuong a ni si naw chun chu hi lai biekin sungin eng phuotin um ka ta, maw, var ka ta, a hmutu dinghai, hmu si lo dinghai. Chuleiin chun, ei thupui, ei tiem ta ang khan, tho a, eng suok ding ei nia. A eng suokna hmun ding, hril tam naw mei ti. Nakie ta motivation speech ei ti dim, thu tawite ei secretary an thaw khawm ei hung ngaithlak ta. Ei inchukna tieng, kei chu inchuk lai ka ni a. Khawmpuina khan, conference huna khan, inchuk ṭhalai sinthawna le Pathien rawngbawlna ti seminar khawm ei hmang ta, ei hril ta. Inchukna kha sun lama Pathien rawngbawl naw, an nawm, Pathien rawngbawl kha secondary ei sie dim a nih. Primary kha iem a na ti hi hriet ve ngai a nih. Maw, primary entirna ding kei chu sin ka la thaw a, ka la inchuk a, exam ding ka na, Pathien rawngbawl chu nakie le ei ti a, a eng hun ding chu nakie le ei ti ni chun chu maw, iengtik am a eng hun ding. Tuhin suok i ta, hring le damin in i tlung kher dim ti hriet chuong am a nih. Kei khawm laiin ka ngir a, ka ṭum pha le in ka tlung kher dim ka hriet a, iengtik am eng ding ka ti a. Maw, engna ding awlsam tawi pakhat zuk hril nawk ka ti nakie ta nu. PKNP hai inthawk khan project an hung thlangzar inthawk khan. Cheng 350 nei eng thei ni chu. Maw, entirna dingin. 350 chu ei nei dan an ang nawh, ei khawsak dan an chen nawh. A ṭhen ta ding chun chu 350 voi khata zuk pawt suok khawm chu harsa ning a tih. A ṭhen ta ding chun chu a pangngai ning a tih. A harsahai ta ding a pawt suok thei tho a nih. Ei mobile ei recharge na thla khat dam 2 GB le mi chu 299, 1.5 a nih. 1.5 chu 299 ti za thum a tling vang tho an chu thla khat dam a ni chu. 1.5 tling lo khawm kha zukin recharge keu la voi khat chu necktie kha zukin chawl a chu. Chawl a missionary chawmna ding, ei eng theina ding lam kha cheng 350 ei zuk thaw ve nel chu. Mawi hnai takin a nung project a nung lawn sa. Pi Daithangpuiin a kut a hung thaw hei hung vai, a hung inlawn kul dim an tak a lo san deu a, a hung thaw naw deu a kha lem kha chu. Ei zuk hril nuom tak lem chu, khang khawm kha engna ding hun chu ni chu. Maw, a hran pa a hung inthim a ta, an naw le, KTP hin mi tir suok a ta annawleh, KTP hin Pathien thu hril dingin mi hril a ta, mi ruot a ta, chu huna chun eng ka ti ei ti ding chun chu maw, a hun chu a tlung nawl thei a nih. A hun inthim ei nghak zing a ni chun chu iengtik khawm eng naw ngei tiu, eng naw mei niu. Chuleiin chun vawisun, tuhin, ei tina inthawk hin iengtik lai khawm Pathien thu hringpui ei ta, a hretuhai ni ngei ta, Secretary inthawkin ṭawngṭaina hla khawm kha ei ngaithlak malsawmna ei nei theina dingin, malsawmna ding nunghak tlangval ei inzawng theina dingin maw, ei engpui thei ding maw, Kristien ṭha, sungkuo ṭha ei indinpui thei ding, ngaizawng nei amanih, nuhmei pasal ei inzawngna thua. Nuhmei pasal nei ta hai khawm, Kristien sungkuo indin thei dan ding tam tak ṭawngṭaina an zawt a, a hmangtu ding chu ei ni nih. Malsawmna a mi pek a, Pathien kuoma ṭawngṭaina a mi pek a, a tho tum si naw chun khaw ti um chuong a ti leh. Eini'n tuta ka ngaizawng entirna ding, ngaizawng i nei a, ka nei a, kei chun ka nei naw, nau pathum ka nei. I nei a ti ngei ti maw. I nei a, zuk ngaituo la, kha kha i ngaizawng pa, i ngaizawng nu kha lo nei ta ang la, Pathien ta dingin, Pathien ṭhatna, Pathien hmangaina kha nanga inthawk khan, in sungkuoa inthawk khan a eng suok thei dim? Ti kha in ngaituo la, a hun in la nei hma kha hun lai tak a ni chu. In nei hnunga ngaituo kha umzie um ta lo a nih. In nei hnunga ngai, eh, ka lo thawn a, chu chu kha kir nawk ka ti ti kha chu. Ringtuhai thaw dan ding khawm a ni le, Pathien le nu mihriem hma inhlan vawng a, chu hnunga la zuk in ngaituo ṭhat naw kha chu thil nil deu ding a nih. Chuleiin chun ka ngaizawng pa, ka ngaizawng nu ka nei hin Pathien dit zawng a ni am? Pathien dit, ngaizawng nei lai chun ka zuk hril a, a tawpna dingin ni raw se. Ngaizawng nei lai hai chun chu, ei ngaizawng hai kha chu, ieng ang khawma mi hung dem a, ken a hril hin zuk hril rak lang khawm, ei dit lai hin chu aw, a dit hin ei dit ngawi ngawi a nih. An sietna hung hril hai sietna hung ka siem ding an nawm, ka siem ṭha ding an nawm. Thuhriltu pa tin a ti kha ti. Ka siem ṭha thei an nawm. Chuong chu khang khan ti, a nu le pa in kum tam an umpui te hmu an siem ṭhat thei naw chu nang khan ieng am ei siem ṭha ding a ti kha maw. Chuong deu chun siem ṭhatna ding hun le ei la ngaituo a, ei inkhat ding a ni chun chu maw. Harsang a ti. An iemani missionary lungril deu a, ei va nei ni ruok chun chu thuhran. Ama hi ka ram thim, kan voi a ni pakhat tia, ama kha, i va nei ni ruok chu chu thuhran ni sien la. Ana chu, i va convince ni chi dim, i rongbawlna, i missionary suokna kha, i hlawtling dim ti kha chu, iengkhawm ni sien la, hun sien la, chu tieng pang chu. Chuleiin chun, Pathien thu ei zuk hmu, ei zuk tiem hai, eng suok ding ei ni a, var ding ei ni a, a umna ding a, a varna ding hmun a, a varna ding hmun kha ei hriet a ngai. Vawisun hin hi lai inthawkin chu lai hmuna chun chun tiin hung khik in hung hril thei naw ngei ti. Ei hotuhai khawm mi hril thei vawng naw ni hai. Nitin mani a nun hmangtu ei ni a, a khaltu ei ni a, engna ding hun ei hriet seng kha hun kha a hun tak a ni chu kha. Ei hriet naw hun lai tak kha hun tak a ni chu. Pathien hi iengtik hun lai khawma rawn zing ding, a tawpna tak taka dingin. Kei Pathien ka rawn hun a awm naw intil thei a, vawi kha chu ṭhalai lai chu ka hril ta tho a. Ka sam ka met ding hun Pathien kuoma kan hlan hlak a ni chu. Ka zuk tina san chu ka sam ka va met ding han lo met suol pal sien la kha kha. Thla khat vel a mani chu ka pu tel a ngai ding chu ka dit am ka dit naw maw. Chuleiin chun entirna dingin meeting na hai dam hin, ngaidan hril hun an ti hai dam hin, ka ngir hma hin Pathien ka la zuk rawn a, ka hril ding ka ti hi, ṭha i ti ni chun min ngir tir la, a ṭul i ti ni chun min ngir tir naw rawh ka ta, a ṭul naw hin chu ngir, iengtin te mi nen min ngir kha la, ka hril ding deu khan lo hril a, ka ngir naw la ni. Khang ka zuk hril na san tak chu iengtik hun laia khawm Pathien hi rawn zing inla, ei eng hun ding hre ngei ti. Pathienin tak ei zuk tiem, ei zuk hril hai chu, ei chen sanga mal mi sawm pek raw se.